آله وأصحابه وبارك وسلم. Tóile añí ayat gobor zodi zuwa, ayat íbar matahát or mazé duiyan hotá hoiyum. Duiyan hotá hoi aró añí waz céc goijjum. Ekkán hotá hoiyum de, zena do fordar mosola. Ar ekkán hotá hoiyum de, aijja añára tin bosór foijjonto giyé goi, 57 tuá boiddo boi, edún gasá duñri, edún boiddo ókkole át baijjé baade biyarimma gom kiyá no óibo? Onórattú añár hotá kúb diyan di buzá foribó. Ó bái, boiddo ówa óiye 57 tuá. Gasá kiyá? Ogona gasá ókkol. Ruki hon tará? Añára. Ó bái, diyo hone? Diyo hon na, éite re. Edún 57 tuá raza, añára tal baijjar. Gasá ye matá ye larer, tabiz ó uçé dahá de, en dóriyo farer. Debo bani kiyá no farer, debo be ken óiye de. Añára biyarimma gom kiyá no óibo? Hotá yián buzáiyum ek lomborot, hé añárar matahát or mazé zena do fordar mosola óiye. Ar zai aró forottú zai aró, ehón héndilla guná bon gorá, har fore ki zimma, hé enoggúa hádis foijjí ba sallan gorí diyum. Incá Allah, fúnibálla toiyar né ze? Ó bái, Mokkar zomin or mazé Allah Kuran nazel goijjé. E Kuran or mazé Allar zate pake ekkán gótona boyan goijjé. Har gótona, ó bái? Balam ibne Baor hoóde eggúa boro eggúa mustajabud dawat, dua zeén goittó en kobul óito en eggúa buzurg accíl. Hoçé, ó bái? Boni Israil or mazé. Ítar gótona mazé onóra buzí faribá, Hózorote Musa alaihissalatu wassalam nobi boni aró zomin or mazé aái foóñiccé goi. Hózorote Musa alaihissalatu wassalam nobi boni aái baade nizor koum ókkolore koume Amalika do koume Jobbarin loi aró larái goittó zaito hoó. Larái goittó zaito hoiyé, ítara zai aró saiyé, ducmonottún boro beci ducmon mozbut ó. Añára dóilla buzdil mittó óibo dé, ítara zaito, ítara ducmonottún hátiyar ó beci dekér, ducmonor larái mazé dekér, e teinor mazé dekér. Etó ammá de Hózorote Musare hoódde, اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. E Musa, tui za, tor Allah za. Keén hoiyé de bái? Hotá cóñço hoiyé né boro hoiyé? Hotá beci añçá no. اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Ó Musa, larái goittó tui loi aró tor Allah loi za. Añára zaga yián or mazé boi táikkúm, zaga yián or mazé boi táikkúm. Allar zate pake hoiyé dé, bóle, murubbi ókkol, hoine ze, kurir uore lota manúic, 20, 25 bosór zodi yíanttú lota uoror manúic ókkole Hózorote Musare zettót mazé hotá yián zubanottú bair gorí diyé, Allar zate pake ze manúic ókkole jihadot no zaibói, Hózorote Musare to Allare zaito hoiyé, manúic ínore Allar zate pake asmanottú gozob nazel gorí, mosibot nazel gorí, moidane Tih hoóde yiánot 40 bosór foijjonto moidane Tih mazé añçár rakí, binna rasta añtí añtí ecar ottót, yiánot zai háilla binna faraiyum bóli, gungile mottor de binna sóre de añtú añtí yiánot zai foóñsegói. Ó bái, azab Allah haré diyé dé. Hoó na, ó jihadottún sur gorí toiya, jihador toiyari no goríya, jihadot zaitore buzdil toiya, Allar zate pake manúic ínore hoódde, ó murubbi ókkol, aijja añí bura ói giyói, añáttun boc ói giyói, mane, añáttu añí zodi jihadot zaitore, añáttu edún goru asé, moic asé, añáttu edún soil asé, añáttu edún tiañ asé, ínor bebosta ki óibo? En hoi aró boi roiyé dé manúic ókkolore Allar zate pake 40 bosór foijjonto moidane Tih mazé añçár rakí ekkuware duniyattún fura bilaiyé. Ó juwan ókkol, hé taim mazé 20 bosór lamar fuaindóre galeban Allar zate pake ítarare jihador cók dilor mazé, matár mazé goráiye dé. Allar zate pake manúic ínor zoriya Hózorote Musa alaihissalatu wassalamore jihador mazé kamiyab goráiye. Hár rasta goráiye, ó bái? Kurir nisottú asé dé manúic ín tuli. Ó bái ókkol, Allah Kuranor mazé gótona, Rosule hádisor mazé ín boyan gorédde, tuáñrar bútore zodi en bura manúic táibo, bosór mazé taráttu jihadore fosón no laibo, górot neçi taré fosón laibo. Soilor haijja sibi dóribo, gorur zak sibi dóribo, bilor goru sibi dóribo. Manúic ínor fisá no dóijjon goi tallai. Ítarar hone fisá dóriba né? Hoó na bái. Boóut dilla bura manúic asé, hodún roide furi bura ói de asé, ar hodún boicói bura ói de asé, ar hodún biyóre hoóri bura ói de asé. Hoddilla ki asé bái? Ar hodún buzí bura ói de asé. Bura manúic hoddilla asé? Hoó na, aññí edin naire giyat waásot gilam, hoçel Tingujja ara waásot giyé de aññí hoóilam, sair kisimma moloi asé. Ho kisimma moloi? Sair kisimma. Moloi dorhari, moloi torhari, moloi córhari, moloi nekkari. Ho kisimma moloi asé? Sair kisimma moloi. Moloi nekkari zetará duniyar endilla wahayati gunáttun basiyaró nizoré kontról gorí aibar hode moloi nekkari. Ar hodún moloi córhari asé, goórmentor foikká asé de iniriya, onora to sini faror, in córhari. Ar hodún torhari moloi asé, torhari moloi hone buzó bálla, zetará moloi nam diye adá moloi fonná no foré. Saiyó, kurutagguá gañddi buli fare ki hoói no faribá, moloi hoói no faribá. Moloi hoóde uba zibáye foijjí de motabek ki goré, amol goré. Ar hodún entú foijjé ek jamat baade sairot, sairottú amottu háñtot, háñtottú noót, noótottú ekkoré barot. Endilla híin óilde moloi torhari, ar hodún moloi dorhari. Kiyó bái? Dorhari koumottú lage de moloi, imam sáb ókkol, baade farar mazé hótom farader lager, héndilla moloi nai niya, moloi dorhari. Moloi dorhari, moloi torhari, moloi nekkari, moloi córhari. Hér bútore dui kisimma moloi loi Allah ki óibo de, razi óibo de, hon tará? Moloi dorhari, koumottú lage de moloi, moloi nekkari. Moloi córhari hoó de moloi íine hoó ziyaré Akbor baccáre nizor ofisor mazé uçíbar cáñt maiyafuaindór sína dóri dóri uiththé buli íine gorá. Saiyó, onora héndilla moloi zere onora farar mazé gom gom moloi naiya, íinoré galai tele goríba, ebbe mamala beri cóbo gorá ma hoinna ine diba talak ói zaibo. Onora eçé imamoré aññí fottí zaga report loiddé, onora zaga inar mazé onora imam ólore ailla estemal goró fán goró, hoddé mone asé, eén gorgói, eén gorgói, imam hoó diba tuáñr bafdadar murubbi, tuáñr matár órot tikká. Honnúa bái, imam hoó diba. Imamoré aññí Cék morhúme Cúdar diyar jolsar mazé boyan goijjí de fúinni. E zamanar imamor fisé nomás jaiz noó. Sual goijjé, tuáñr nomás noó, kiyá hoódde añárar nomás noó de néki? Hétun añárar Cék morhúme hoódde, onorá imam ólore gulam estemal goró fán goró. Gulamor fisé giróstor nomás noó. Mohollar manúic ókkol, onora girós ókkolor imamoré gulam banor. Hé girósor nomás gulamor fisé ki nái? Jaiz nái. Onora zodi imamoré gulam buzódde óile girósor nomás ki noóibo? Sóhi noóibo. Tóile abar zendilla moloiré sair kisim asé, héndilla murubbiró kisim asé, sair kisim asé. Hodún manúic roide furi bura óiye, nunor maçot duk duk gori sul faki giyói. Ar hodún abar biyóre hoóri ken óiye? Bura óiye. Ar hodún manúic buzí bura óiye, ar hodún manúic éte bura óiye. Bura manúic hondunor hotá dóriba? Bekkún hono murubbi ói age diba né? Zetará buzí bura óiye tarár hotá dóriba. Hítara yar agottún musár jamaator añára no zaiyum hoi boiri. Jihadot no zaiyum hoi keén goijjé? Boiri. Tóile ki iba muhaddes sáb ki ró kibar hotá no maniba? Beçiyain, beçiyainottú beça 2-3 bosór no táile beçiyainottú hássa horaf ói zaibói de ni. Maikoré hássa horaf ói de ni. Aijiballa, onoráre mocuwara de, ó juwan ókkol, tarár hotá dóriba, zetará onoráre buzdil banaibálla ki de, himmot hárai óibolla ki de, buz de, cíkka de, hé murubbi ókkolor hotá no dóriba. Hotá buzí faijjó né? Hozorote Musa alaihissalamor koum ze murubbi ókkole, "اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون" hoil, tui yó de tor Allah za larái goittó, añára górot yián boi táikkun. En hoilde manúic inore moidanor mazé ho bosór arai de bái? 40 bosór. Allar zaate pake kuñçil namar fuain ókkolore loiyaró Allah jihad goríyaró koume Amalikare jihador mazé zitai. Monot táke, monot táke? Hozorote Musa alaihissalatu wassalam jihadot zai foóñiccé goi. Lou lockor beci, hotá honnán buzáidde dua. 50 háñt tuá boiddo boi, edún gasá ókkol douri, debo dóri no farer, bearimma gom kiyanor, yiánor wajá boyan gorí di. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam jongor mazé lami giyói. Jongor mazé lamibar agottún Hozorote Musa alaihissalatu wassalam manúic ókkol gonti gorí ar dedún loza foré edún logi. Loizai baade saat de ek dine 70,000 Boni Israil ek dine cóhid ói giyói. Óbe hodún óiye de? 70,000 Boni Israil ek dine cóhid ói giyói. Hózorote Musa alaihissalatu wassalam asóror baade bil golibar thaim óiye. Allar dorbaror maze cújat fori giyói. Ó Hóda, tui more zita biyós, juwan ókkol loi, aró notun notun juwan ókkol loi tui more jongot di beçaiyós, lorait di beçaiyós. Aijja mui kiyá en gorí hori giyum goi, mor koumor 70,000 Boni Israil cóhid ói giyói. Ó Hóda, tui mor loi naraz kiyá óiyós? Allar maabuf pake hoó de, Musa, foran e tambur kunar maze cúndor zaga uri ani maiyafuwa loi, Tor koumor ziba militari boro asé, te loi aró zena gorer. Din bor zenar maze rogi ói, te ekzonor zenat dóriya tor koumottún 70,000 Boni Israil cóhid ói giyói de. Hozonor zenat dóriya de? Ekzonor zenat dóriya 70,000 Boni Israil cóhid ói giyói. Bái o muhtarom buzurgo dustó, zettót maze koume Amalika ba yá to koume Jobbarin lorair maze horibo de yián dekér, ó Balamin e Baabor ziba buzurgo accíl, tar dorbarot zai hoiyé, ó Balam, tottún zedún tiya lage tui tiya beggún loi faribi. Kintu añárar hókot maze ekka nek dua gor, Hózorote Musar hókot maze ekka bod dua gor. Etunor maze Balamin e Baabor hoódde, nobir hókot maze nek dua gorí fare de, bod dua gorí no fare. Mui zodi Hózorote Musalla bod dua goróm de óile, mui dóngco ói zaiyum goi, hálak ói zaiyum goi. Ahér Balamoré biçai no fari aró Balamor beçir hañsé zai aró Balamoré zettót maze biçai no fare, Balamor beçir hañsé zai foóñiccé goi. Tor beçaré tui hoó goi, toré añára eto bosta diya diyum, eto zigul cúna diyum. Tui tor beçaré añáralla nek dua goittó hoó, Musalla ki goittó hoó? Bod dua goittó. Maiyafua cúndor accíl, Balam beçir bar gua accíl. Íte gos zamaiya moóndar solat dóri budi di ze. Tar hotá norom, beçir hotá gorom dóri budi di, tat kiri kirai. Hoóniya bilaile hóor górot beçi mari fare né ze. Hono no mate wa? Gos zamaiya zodi gile, hóor góror hañcot óileyo, beça meçi haçi ai zodi bát no aile, dina failleyo, hé beçiré beçaye hoói no fare kiyá, íte ki de tolla? No mate wa? Gos zamaiya moóndar solat tolla, are tar hotá norom óibo, beçir hotá 24 gónta gorom óibo. Ó bazi ókkol, Balamin e íte zeén dua goré Allah bóle dua hén kobul goittó. Ítara koume zane íte mustajabud dawat de yián. Beçiré de zettót maze bira biraiyé, beçiye beçaré hoódde tottún añáre nekot rakí do mone óile, Musar hókot maze bod dua gorá foribó, añár koumor hókot maze nek dua gorá foribó. Etunor maze Balamoré beçiye zettót maze ahéri hotá hoói di bilaiyé, Balam mojbur ói aró gadár uore suwar ói, murar uore uçér goi, koumolla nek dua goríballa, Musar hókot maze bod dua goríballa. Ó Musar hókot, bod dua goittó de, fótot maze bóle gadá boni giyé goi, Balame bari marer. Ó Balam, behaiya, bemuruwot, are behaiya, behaiya, tu acek nei, macukoki rong se tu wakef nei. Ó behaiya, tui Allar keéngorí acek gorór? Aijja tui halla dua goittós, tui hoói no faros né ki Hózorote Musalla tui bod dua goittós? Nobi ókkolla bod dua gorí no fare, more mumikká gorí te zaito no der, etolla mui bóli giyóm goi de. Hona hotá bái, gadáye gadá mati fare né ki? Guru maitté de asé na, ona de, ona. Kadere kudurot dari har shai ba kuni, zinda ra tu beja kuni, murda ra tu jane bakhshi. Kadere kudurot dari bar kamal, anta Rabbi, anta Habibi Zul Jalal. Allah ttu zemon Allah gorí fare, gasore matai fare, gurare matai fare, gorure matai fare, gadare matai fare, Allah fare ki no fare, ó bái? Allah ta'ala, "Insáni hínum minad dahri lam yakun shay'an mazkura." Ek zomanar maze tuñí Abdullare, Madullare, Háibullare, Rahmatullare, e farar maze dahóiya honíke accíl né, tuáñre yad gorí accíl né? Accíl né, ó bái? Hono no mate ó? No accíl. Allah ta'ala, "Insáni hínum minad dahr lam yakun shay'an mazkura." Tuáñre yad no goittóu de, ere bútore accíla. Mui Allaye tuáñre Adomottún ujudor maze aní faijjóm. No accíla de, entún duniyar maze aní di faijjóm. Mui Allaye zominor maze gadare ekka matai no faittum. Faribó né, ó bái? Ó, Dórabilor zominor musolman ókkol, gada ede tar maze juwab dibi laiye. E bola imma beçir hoda de, beçir bar gua murar maze uçer goi. Murat zai baade koumor bútore dua gorer, "Ó Allah, tui Musare hoça, mor koumore dita." En hoile mato, "Allah, tui Musare dita, mor koumore hoça." Ahérotot Allar zate pake e bola immar zil bole neelai diyaró, kouror zil ot gorí diye, ite goromottú aile, ó thandattú aile, domat táke. Zil neeli agi. Allah hoódde, mui zodi tare saittum, mor izzot tare aró usol bec gorí di faittum. Itar izzot aró bari bari cílde, kintu izzot no ólo. Ahér zamana ite borbad giyé goi, koumor duk hom, mui de tobo giyóm goi, tuáñra ekkán mui surot dahái dom, óde ki surot? Óde tuáñra cúndor cúndor maiyafuain ókkol górttú bair gorí diba. Musar koum, Musar foujor bútore lak tin lak foijjonto militari ókkol giyé lorai goríballa, iín hattór bottún, Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor torfóttun Musar foujor bútore cúndor cúndor maiyafuain ókkol háñde háñde aró, battú saile bútore dahá zade. Endilla maiyafuain ókkol dibi daiba, iínoré zodi Musar koumor bútottu no no gom militari zulum goródde óile, bodmaci goródde óile, ettór maze Musar koum uçíbo, tuáñra zitiba. Iín honó dahái dó bái. No buzón niki hotá? Ó musolman ókkol, ódode Musar koum aziba, ziba boro lidar accíl, zonoral accíl, te zettór maze bodmaci gorá, tambur bútore cúru goijjé, Allar zate pake ek dine 70 házar Boni Israil cóhid gorí félaiye. Hó házar goijjé bái? 70 házar Boni Israil cóhid goijjé. Ó Dórabilor zominor musolmanor maiyafuain morotfuwa ókkol, aijja taksir maze uçódde burka tait gorí fini fini, sina bodda gorí gorí, mane ze, aijja beporda ói aró tui góror maze zena goror, farat goror, baáre goror, bilot goror, rasta goror, ganat goror, uçanot goror, faikor buijjat goror, zere goríba goró goi. Allar zate pake bekkún sairé, sa mutabek, bola amar koumor, koumor uggwá maiyafuare, Musar koumor uggwá militari zena goró ze hodún dóngco óiye, hodún óiye bái dóngco? 70 házar. Aijja añárar lla 57 gaa boiddo boi aró, edún gasa dóurai baade añárar debo kiyá dóri no faredde barone, añárar bútottu aijjó zenar biyaram, befordar biyaram uçí no zagói de tolla. Hotá buzót aiccé né de? Kiyór zoriya bái? Zetodin goríba goró goi, fátkkuwattu mani tattú goi, zodi sóol mara, goru mara, kuir mara, fátkkuwat gorí dekíle fátkkuwar mani fák óibo né? Hó na. Aijjó ken mosjidor maze ek katar manúic, ó juwan ókkol rasta rasta tiyai roiyó. Juwanir taim yián tuáñttu zaibo goi, zuhur asor to bicór giya, mogorib to yad ney, esa mein so giya, fojor ko utha bhi nahi. Fojoror maze uçó, dac duwa baze gumottún, rati yián eçé baró baze, ecár mot giyé goi. Goppi cuppi maze fottí nozor felai dibi lor. Aijja tuáñr koumor ordattún furai diyé, ordattún dóngco gorí aiyér, zali aiyér. Aijjó ken tuñí mosjid háli gorí failla? Aijjó ken tuñí zemare fize fize dóri failla? Uggwá maiyafuare zena goródde dóri Allar zate pake 70 házar Boni Israil cóhid goijjé. Goijjé né de? No goré. Aijja añárar góre góre, fottí góre góre zena. Zena asé né? Zena bana maiyafuain de morotfuain loi, morotfuain de maiyafuain loi goré de yián no, maiyafuain de taksi dóri ar derabar loi mater de yián ó zena. Hár loi mater de yián? Derabar loi. Hóor biyarir loi mater de yián ó zena. Beçare etara górttú bair ódde yián ó zena. Zena de, al-ainani tazniyan zinahuma an-nazar. Suk óiye zena goré, Pegambore hoódde suk ot zena sa. Wal yadani tazniyan zinahuma al-batsh, át ye zena goré, át ot zena dóra. War rijlani tazniyan zinahuma al-mashi, theng ye zena goré, theng ot zena hañça. Aijja fottí góre góre, fottí fara fara, Duniyair rasta boro sailam de, maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, e cámil ói giyói. Musolman farar mazé Allar rahmot aibar nái. Baf boiddo ye zeén gorí át baijjé baijjé goi, gasá ye zeén gorí hotá hoibó goi, bonor din biyar imma gom no óibo, debo dóri no faribó. Debo dóri farer né? Ho bosór óiye át baijjé de. No buzó ba? Iín añára icárator hotá buzí no faron né ki? Át baijjé de ho bosór óiye? Tin bosór baade aijjó biyar imma gom no óiye. Ó musolman ókkol, zara duniyattú bon goró goi. Ekkán bái ókkol, añára kamiyab no óibar dolil, dui kisim zena asé. Hoi kisim zena? Dui kisim zena. Uggwá óilde abiyátar zena, ar uggwá óilde biyátar zena. Uggwá abiyátar zena, ar uggwá biyátar zena. Ó bái, niki forda, niki abiyátattún beci gorá foribó, niki biyátattú beci gorá foribó? Hattú beci gorá foribó? Biyátattú beci gorá foribó. Kiyá? Abiyáta maiyafua íbattún aijjó corom asé. Aijjó no goijjó, biyáta maiyafua íbattún hó halka kuwacá asé. Íbattún etolla forda beci gorá foribó, íbattún corom bági goi. Kitabot lekédde. Abiyátattú ar biyátattú forda, e zamanat, ó de bela ola beri fua amma, íbattú de engori ka forda gorá, ó, dile mattó íbattú corom haiya sak gorí zagói. Córiyot hoódde tui corom haiya beci gor, tottú corom báfile tor belaye tore, hétolla tottú forda beci gorá foribó. Ela abiyátaye ki no goré? Biyátaye forda no goré. Abiyáta bata muúgan dahái, funnán dahái no de. Hotá buzí faron né de? Foila muúgan dahái, amboto funnán dahái no de. Añára ela amar maiyafuainore forda dito no gorá. No buzó? No de honé ki forda? Keén forda gorón, ekka zodi forda há tu ókkol. Forda gorón, moulovi ókkole ekka beci duk de. Allah buzíballa toufik dan goró. Zena hoi kisim asé bái? Dui kisim, uggwá abiyátar zena, ar uggwá biyátar zena. Allar zaate pake abiyátar zenar córiyot kaim gorí der. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مائة جلدة. Ende ayat. Abiyáta maiyafua, abiyáta morotfua zena goijjé de óile córiyote 100 dura maittór, 100 bari maittór, halka gorí diyé. Abiyátattún zowosot goijjé de tolla. Ela to óile maiyafuain de hoibó de añára fanir górot zai beccót beçaindor bari uggwá mari faijjó. Moulovi añárar, Allaye añárar halka goijjé buli hoó. Héen hoódde né de Allaye? Na, duniyar mazé honó uggwá maiyafuare e decót mari no farer, añárar hókumot no solde tolla. Islami decót mazé abiyáta maiyafua zena goijjé de óile, abiyáta morotfua zena goijjé de óile, hó bari? 100 bari. Hoçé nelai? Moidanot nelai. Hoçé nelai maribó bái? Moidanot. Ekka ekka coron laibo, beci coron laibo. Ó bái, dura háiya ni en no hoibó? Dura háiya asé ni en no hoibó? Hoibó na? Dura háiya maádulla. Zindigi ót táibo né? Añárar héçe uggwá asé dura há biccá, aijjó mochúr. Ki nam? Dura, tare modorasar muúntu añárar abbajan tara tade dura háiye. Ki nam ó bái, ki nam tu aile? Dura há biccá. Zodi dura há goron buli tolla corom táibo né? Saiyó, córiyote añárar hok hom goijjé en goi aró abiyáta ókkol zenat mubtala óiba. E zamanar abiyáta fuaindóre biya goitté óile, biya goittó no saá kiyá? Fua goittó bóle fun laiggé, bina maáttú sóora bát maiggé cíkkalor thaimot. Maye dóu beça maáttú dabarot di beça indi wá. Fua dóu beça aiyé 10 bazi giyé goi. Maye hoódde, "Uthín na, bina sóora bát maiggé, bát no hábi né? Amá dóu beça maáttú háiyan dúwa feçe beto sá ki hái de bina?" Nasa hái de dúwa. Nasa háile bát deri gorí háibar né sóora háibar? Deri gorí háibar. Ela e zamanar abiyáta fuain nasa hár dúwa, ítarare biya goitté óile córiyote, tara ki goré, biya no goré. Allar nobi janabe Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó abiyáta fuain, tuáñra ki hoósso? من استطاع منكم الباءة فليتزوج." Zetará tuáñrar bútottún beçiré nana nafka sukuna, gór beçiré cúna, háibar háiddo dibar takot óiye, hítara ki gorógoi? Biya gorógoi, فإنه أغض للبصر, biyai bóle sukor hemmikka goré, وأحصن للفرج, corom zagar basai raké. Ela biya goitté óile 35, kessúr boic 30, aijjó óde goijjó, iín Allahu Akbar, hamiyan no goijjó. Zetará biyar laikka óiye biya gorí felo. Ó bái, ar uggwá ar zena, biyátar zena. Allar zominor mazé zena, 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 biyátar zenattú boro zena bodda nai. Abiyátaye zena buli maf goríbar kudurot cókti Allattú asé. Biyátaye zodi honíkor nekar beçi zodi uggwá morottói zena goijjé de óile, beça bidi Saudi Arob giyé, Malaysia giyé, hé morottóar guná kiyamotor din Allah maf gorí no faribó. Hone maf gorí no faribó bái? Masala buzón na añára? Hone maf gorí no faribó de? Allaye, Allattún, Allar yián nai de Allattún, héndilla manúic ókkolor guná Allah maf no gorí. Kiyá? Ó bái, ze maiyafuaibór beça bidec giyé goi, ela maiyafuaibór thaimot nokla ta matá suiyan hár? Beçar. Ar ekzonor hók háile Allah uite maf diya sára ónore maf gorí dibo né? No dibo. Hattú maf gorí diya foribó? Beçattú ki gorí diya foribó? Maf gorí diya foribó. Tóile ó bái, ehón zena, abiyátar zenattú aró biyátar zena thénge thénge ói giyé goi. Kiyá? Ónorare kiyá hoilam? Zena porda hattú beci gorá foribó. Ónora hotá no buzón né ki? Hotá aij gorór falla, ede hotá aij goríbar nái. Bolod goru dháñgurar laimmé, dháñ báñile bóuk goi, no báñile girós ottu goru mai diya no foribó. Ó bái, córiyotor dháñgurar girós hon tará? Añára moloi ókkol no né ki? Dórmo yián pegambor zaber sáñte haré gosái diyé? Alemoré. Al ulama warasatul anbiya. Ó ulamaye keram, tuáñra nobir mirasdar hoiyé ki no? Nobir mirasdar hoilé Islamor zala kurar girós hone? Moloi no né ki? Moloittú hoibar hók nai né ki? Moloire hoilé hon maiyafuaye mana goittó, maiyafuattú mana goríbar cókti nai. Hattú hoói zo foribó. Moloittún hoói zo foribó, zala báñile bóuk goi, no báñile goru mai di féla foribó. Ónora añáráre boóut zone hoibá de asé. Añára mone hoilé burhá gat di tait gorí, funori antú dhok mari, añára mondu zaiyum, moloittú kiyá hoó foré? Moloi loi háin né ki, moloi, moloi, moloir beçir hóor fini zain né ki, en hoibó de boóut maiyafuain asé, singo bóti ókkolori. Maincóre singol de dódo maiyafuain nai. Singol de din no sino, singol keéngorí de de. Beça bá bidec giyé goi. Hédin na tuáñra aññí Dargowar bazarot saidde, dunar dóre hoddúr hala hala. Ó baade hala maiyafuain táile duniyar mazé. Hédin uáñye bazarot ki goré, bazaror ottisari gorí félaiye. Duan ekkánot goli kene hoór yián nele baár mikká saá, ibá dóroné saá de. Híbare de yián finile kúngga sala gom matá ibá saá de ibá je mane bo. Dunar dóre hoddúr hala hoilé biccác goró no de. Allar kosóm, mui adá gónda, duan ekkánot be adá gónda sailám, Allah, beça iín bidec zino iín dile ódoniya. Sáf gorí dile de, toba goijjón de, zindigi bór hái no failleyó beri félai fore no zaiyum. Bidec no zaiyum, ibá maincóre singol dibo. Hotá buzí faron né de? Tuñí óre bidec bo, óre boói roiyó, Saudi Arob, toi tuáñí eçé ki kamra lagai diyé, tuáñr beçe ki gorédde yián? Hotá buzí faron né bái? Bazare bazare ehón Dargowar bazarot, ónora ar rekéde muile gunit saro. Yar agottú wazor mazé hoiyí, Firdaus ottu lainor, eskulor lainor duan nai ya. Héçe oçá ottún zedún boóita, e halla boóita hozani babom. Asór nosó zari, issare din bór oçé keéngorí de hozani. Allahu Akbar, bazare bazare jahiliyotor zomanat dóilla córom háiye tarattú honi gottú nai. Suddir singol dóni ókkol beçain dóre. Abiyátattú to aijjó dilor mazé gorom zuk, tui biyátaiye moza tita buzí faijjós, ekká sobor goijjós na, uba aijjó moza tita buzí no fare. Córiyote tor beça tái baade tui zodi ki gorót dóile, córiyote tottún beça tái baade tui zodi zena gorót dóile, ó maiyafua, tor zena zetodin beçaye maf gorí no de, etodin guná maf no óibo. Ónora mosola buzí faijjó né de? Hattú maf gorí diya foribó, beçattú maf gorí diya foribó. Ó de kiyá? Tóile ekkán gótna fúno, gótna fúnile buzí faribá. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam zibar Allar zate pake zobur diyé. Ki diyé bái? Zobur kitab. Zobur óile ibá uggwá Allar asmani kitabor bútottu uggwá kitab. Har mobailor mazé ring forer hotá soler. Etolla maik taner de. Allah asmanottún kitab bekkún 104 gwá nazil goijjé, hoó de bái? Óbe hoó, 104 gwá. Héntu sairgwá kitab bodda bodda nobi ókkol diyé de. Hozorote Dawud alaihissalam Zobur diyé, Hozorote Musare Tourat diyé, Hozorote Isare Injil diyé, Hozorote Muhammad Rosullare Furkan diyé. Furkan hoile buzí faijjó né? Kuran. Hozorote Dawude bole de Zobur forile matár ottún faik aite aite Hozorot Dawudor gura nal gorí anti anti hademe Zobur talawot goijjé óito, en cúndor accíl gola. Ar ekdin Zobur talawot goittó boiccíl thaimot Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam e thaimor mazé saá de cúnar uggwá faik uggwá Hozorote Dawudor debal ot mazé aibó cígai. Hozorot Dawud yián nobi no, baccá ói. Añára óile aijja tóra bile kelaibó niki? Foto tulla badi gorér, kene maike gorér, kene mobaile gorér. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalame Zobur telawot goródde thaimot debal ot mazé bóle cúnar faik uggúa aiyaró boiccé goi. E cúnar faik ibáre Hozorote Dawude lora gettór mazé logiyé, faik ibá uri aró ek bagan ot zai boiccé goi. Hozorote Dawude faik hoikká giyé saibálla uiththé de éçe, ó maa boináin ókkol, seton táile waz sanor ekká diyan di fúno. Góror cóñçor uore uiththé de éçe, faik hoikká giyé tuáin no sán né? Éçe saádde muúntu uggúa bagan dekér, e baganor bútore uggúa maiyafua fatkúa asé, fatkúa mazé gusól gorédde dekér. Gusól gorédde dekí baade Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam maiyafuar nam óilde bóle Botoca, Botoca begom. Sul bóle eddúr lamba de, théngor sul gírar eddúr giyé, eddúr sul ola maiyafua. Maiyafuain to cúndor kiyór bútore bái? Sulor bútore. Sul bec óile ekká maiyafuaindóre fosón bec lage. Toi Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam góttu lami aró baganor muúntu zai foóñsiyé. Baganot zai baade maincóttu fusár lor de bagan ibá hár bagan, hóde Botoca, hóde uggúa maiyafuar bagan. Cúnar faik uggúa uçí aiccé de ibá hár faik, hóde Botoca, hóde maiyafua ibár faik. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam maincóttu fusár lor. Maiyafua ibár biya tíya óiye né, nika biya tá né biya tá? Hóde maiyafua ibár hóde biya óiye de, sát din óiye. Bafor guccí loi, hoór guccí loi, an bonor zoriya, maiyafuar beça loi, maiyafua loi aijjó cóbe zubaf no. Cóbe zubaf hoilé suhag rait hoó de ibá, onora films ot tara fúinno, suhag rait uggúa no. Ar Rohingya hotar mazé miya bibi foila din dolo dibáre, meya rait dibáre cóbe zubaf hoó, Hindi hotar mazé suhag rait buli hoó. Hóde aijjó cóbe zubaf no, miya bibi ki no, dola no. Hóde dola no niki? Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam hóde maiyafua ibáre biya goijjé de nam ki nam? Hóde Raiya. Hítare dahái baade Hozorote Dawud alaihissalatu wassalame hóde, ó Raiya, tottú mulke Camor Bolka hóde córiyanor mazé jihadot za forer. Hol cúru goijjé. Ó bái, ki cúru goijjé? Hol hoilé buijjó né? Ela Botocare Hozorote Dawud ottú biya goittó mone hoó. Biya hoó na, hári loi farer né bái? Arzonor bou uggúa arzone hári loi faribó? Ín hári lor de manúic bout asé, hári lor de asé, hári lor. Hozorote Dawude Raiyare dahái hóde tottún mulke Camot lorait za forer. 10 házar militerir boro banai di, foisá kori bec gorí di, lorait di fitháiye. Ek bosór baade hóbor aiyé de hóde Raiyar entekal óiye. Raiyar riba ziba Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamor mujahidor komandaror bútore uggúa boro komandar. Zettót mazé cóhid óiye de hóbor óiye, zaga yián ibar fóuj ókkole fota gorí félaiye. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam aró ek bosór suk manai, suk hoilé buzí faron né onora? Suk hoó de beça morilé beçaiye sair mac 10 din suk no mana. Ibáre ki hoó? Suk mana. Baf morilé ziyóttu suk hodin mana foribó? No buzó, tin din. Mosala monot táke né, tin din mula e maiyafua matár mazé tel no dibó, kúcbu no lagaibó. Zodi beça moijjé de óile hodin, sair mac 10 din, niki maiya, ó maiyafua tolla niki beça doijja, niki baf ma doijja? Kiyá doijja re bái? Hoó na. Baf ma doijja né beça doijja? Beça doijja. Kiyá, onora buzí no faron niki? Beçalla ocánti maiyafuattú hodin táka foribó? Sair mac 10 din. Bafolla to maalla kiyá? Tin din. Tóile ador mon hon no? Beça. Ela maiyafuaindór ador mon haré hoó? Maa baforé. No buzé dua hoda, hol ekká baçí to. Dua uggúa fañs bana bát dile bafor zagói, ador mon ín gúri táre. Maiyafuar tessáli loi goróni haré, morotfuar tessáli óile ki goró bái? Falki sora hoó de né ze. Maa mala maiyafuaindór no buzé. Baforé bafar daro de maiyafuain asé, tor baforé doulot tor górot, tor beça gorib óiliba tor raza. Ítar hotáre tottún zeén zeén ó córiyotor bútore eén eén mana foribó. Ela baforé zodi ekká tuañgor óile, ó ite ekká zodi ekká foicá órile baforé tora hom óile, ita besorare gos zamaiya Moóndar sóla giyé bangori. Tiañr ísab 7000 tiañ dilam. Gal fáça, gal fáça, tor kibá tiañr ísab, tuáñr girós ni? Hotá buzí faron né de? Girós hom no bái? Beça. الرجال قوامون على النساء. Allah Kuran mazé hoódde, añí morottu ar maiyafuarottu girós banaiyí. Ela baforottu tura tura hadiya madiya hada uda no ane zuwa. Híille maiyafuwa ki kuwalaito sa? Girós kuwalaito sa. Íba gom maiyafuwa no horam maiyafuwa zo bái? Íbare horam maiyafuwar list ot lekí faribá. Zibáye baforé tulana beçaré mare, e coran jayes nái. E botocare ze biya goittó bóle raiya, laraittún hóbor faiyaró mosjid yián Hozorote Dawud alaihissalatu wassalame ek bosór foijjonto suk manaiyaró ocánti manai. Ek bosór baade Hozorote Dawude botocare biya gorí félaiye. Botocare biya gorí baade Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam ek din nizor mehrab or mazé ebadot gorédde thaimot raitor thaim or mazé manúic duwa bad doroza báñgiya to dewal barai Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam or ebadot hána goillé goi. Hozorote Dawud dhorai uiththé. Etún ammá de manúic din hoiyé de, Dawud, tuáñttu dhora no foribó, dhora no foribó. Añára duwa asami dóriya de, añára kiyór hane bisar dito aiccí de, añárar bisar gán ekká gorí do na. Hoóde ki bisar? Hoóde ki bisar? Hoóde añár bái ibáttu 99 de dumba asé, añáttu mattro uggwá dumba asé de. Ki hoiyé? Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam ore bisar dedde. Ó nobi Allah Dawud, añár bái ibáttu 99 dumba asé, añáttu uggwá dumba asé. Hoóde añár dumba wa íte añáttu hári loito sar, ítattu 99 táiba de. Etún ammá de Hozorote Dawud alaihissalatu wassalame firiyaró fusár loddo, 99 ola dumbar girós. Ó 99 ola dumbar girós. Allar zate pake tore 99 dumba diye, itar mattro uggwá dumba diye de. Tore Allah 99 dumba diba de, tui ítattún itar dumba wakka hári loito sar, sólo sókole di, ode hoijjar moidan ammá de kurban gorí. Hoóde ói né? Hoóde ói Allar zate pake añáre 99 diba de añáttu tári bála giyé de hári loiddí. Etún ammá de zomin ammá de tottú aró zalem kiyé no táibo, tore etún diba de tui tar gua hári kiyá lora. Etún ammá de ó Dawud, Allar zate pake tuáñre 99 bibi diyé. Bou hoóde zo bái, 99 bibi táiba de, e raiyattún uggwá maiyafua biya goijjé de, e raiyaré larai dibe nai, tui raiyar bibi hári kiyá loiyó, tui añárattú boro zalem no niya, huciyar ko kafi hai ke horfe nasihat, nadan ko kafi nahi doftore nore sab. Akol monore hóre hóre, beakkolore hóre sóre hóre de, akol monore hóre hóre óile ói zagói, beakkolore hóre sóre hóre. Hozorote Dawud akol manaccíl, añí mui bettore zulum ken goillúm, mottú 99 bibi táiba de. Allar zate pake raiyaré uggwá bibi diyé de, botocare hári kiyá loiyum buli ói. Hotá buzón né de? Etún ammá de bái ó muhtaram buzurg dustó, Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam sóidat fori giyói. Sóidat fori tarikor kitabot lekédde, ekku sóidat mazé bóle 41 din foijjonto accíl. Hoóde no bái? 41 din baade Allah hoódde, "Ya Dawud, irfa ra'sak sal tu'ta." Ó Dawud, tuáñr matá tulo, matá tulo, tui ziyan sual goró, tuáñre yián diya zaibou. Hozorote Dawudor sukor faní zai, sukor faníttun ekkuwar eker fuththí de, eker bóle matár ottú lamba ói giyói, 20 foñsóit din zala dóri fare falla de. Ela 41 din ma hoddúr lamba ói gosói, hána faní sára, hána faní sára, 41 din sóidat mazé aiccé. Allar zate pake hoódde, Dawud, Mulke Camor folana cóoror mazé añár banda, raiyar kobor asé, raiyar koborot zai tui maf sagói. Óbe hoór dibe nade? Maf saito dibe de. Ar Hozorote Dawud zana goijjé de nade? Hona, beça tái hona hári loi giyé de no. Beçare zarai dibe nai, oinno sokol loi gurai diyar loi to saikil de yián foijjonto. Allah naras ói giyói de tolla. Allah hoódde, tui zogói, zogói. Folana cóoror mazé raiyar kóbor asé, tui kóborot zai aró raiyattú maf sói. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam raiyar kóborot zai aró maf sáró, raiya uçar, foila bar dháki no mate, dusra bar dháki no mate, tesra bar dháki no mate. Sóta bar mazé raiya mate, ibá hon no óila, ar en kesa komottú kenna, are setan gorí dila. Hotá aiyé de Dawud, etún aggór de nobi Allah Dawud né. Hoódde ói, one etún hosto gorí are kiyólla aiccó? Hoódde mi ekka aiccó de, mui tuáre larait di beçai tuár mout ói giyói, tuáñttu maf saité aiccó de. Ó Dawud, one are larait di beçai, ó larait di beçai baade añí cóhid óiyi. Cóhid ói baade Allar zaate pake are endilla niyamot ókkol di diye. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Allar nobiye Allar zaate pakor hádise kudusi nokol gorér, añí añár bonda ókkol zinar rastar mazé foran dibo, cóhid óibo, nekkar bonda ókkol asé, iín Allaye endilla nazu niyamot ókkol toiyar goijjé de. ما لا عين رأت, honikor suke no deké, ولا أذن سمعت, honikor hane no fúne, ولا خطر على قلب بشر, honikor mone dó mon fela no de. Endilla niyamot bóle Allar rastar mazé jihad gorí aró foran dóri ókkol Allar zaate pake Allar dorbar mazé bóle toiyar gorí raikké. Iín loibolla sulan no bái? Niki iín no loi mara? Allah beggúnore endilla niyamot loibolla toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurg o dosto, etún ammá dá raiye hoódde, nobi Allah Dawud, añí tuáre maf gorí di, tui zai faribá. Gorór mazé incá Allah hoódde, Dawud, tuáñr maf saá no, tuáñr maf saá no. Abar zo, mui tuáñre larait di beçaiyum de, tuáñr bibi biya goríbolla di beçaiyum de, yián ói. Ó bái, gairot ala beçain de nizor beçi loi ar zon gúm zai faile bordac gorí faribó na? Ó na bái, ar hodún doiyus ókkol asé de, beçi eçe zeto ki goríbo, lain solaibo, singol dibo, héto beçattú uçá hamani beci óibo. Endilla hodún beçain ne, añár beçi cúndor tora maincé saá de, maincé añár beçir bodnami gorér de, endilla hodún asé, bout zagat fúna giyé. En hodún hoó ki no hoó bái? Ítattú aró doiyus. Ítattú aró doiyus, ítattú aró niros Allar zominor mazé. Hozorote Dawud alaihissalam sófor gorí aró abar zai foóñsi goi. Foóñsi baade raiyaré abar dahái baade kóboror mazé tan gorí aró ó dóraiyá, añí tuáñra zafar accíl maf saigá no dekká bolla. Añí tuáñre larait di beçai de, tuáñr bibi dekí añí forishtá ói giyói. Ar ekká añí tuáñr bibi biya gorí añí zibon gorí, tuñí añáre gunágan ekká maf gorí deo na, tuñí ekká maf gorí deo na. Ó Dawud, zai faribá, zai faribá. Tuñí mor añcár bibir uore át diyó de, mui tuáñre maf gorí no di. Ói maf gorí dibo né? Hé, ói maf de Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam háir házar, betór torof át diyó de, óre sóidan foran mazé Allar dorbar mazé maf toba gorá, Allar zaate pake tunor mazé jonnotor mazé ekkán cúnor bilding, mane cúnor falong ókkol bisái. Óre giyé ma jitna niyamote kaiye tu, sabse bade kar ai Khuda didare tu. Jonnotor mazé Allar zaate pake nazu niyamot ókkol jonnotor mazé házai. E jonnotor mazé Allar zaate pake raiyaré yián tuáñrai loi zar. Loi zai jonnotor mazé hur gilman bore raiyattún mazé raiyat tamma hojje goi. Kintu nei jonnotor Allah hoódde ne, ó añí no zaibo Khuda. Tóu tui ín loito mone hoilé, raiyaré ki gorí diya foribó? Maf gorí diya foribó. Etún ammá de botosar beça raiyaye, jonnotor nazu niyamot ókkol botosar mukabalat Allar zaate pake raiyaré destá mazé niye, raiyaye Hozorote Dawudore maf gorí di félaiye. Ó doura birar maiyafua, tor théngor nokkol ótta matár sul foijjonto tolla musafirir mazé fattór faitto giyé de, tolla cíl faitto giyé de. Sibetor hoska boóir hát talat tuler de, hát talat fori morer de. Yián ítar amanotor cíz no né, e amanotor cóndor ruda niz dama, dor hakikote malike arcé Khuda. Yiánor giros uggwá asé, yiánor hókdar uggwá asé, yián taré bade kiyóre tui estemal goitte no faribi. Aijja tui bordac gorí no fari aró, alga morot tuáre zodi tui tor gaar háiya lagai dór dóri, zominor mazé tor guná yián tor loi aró zena gorér de morot tuáre guná Allar zaate pake to maf gorí no faribo, tor beçattú maf gorí diya foribo, beçaye maf gorí dibo na ze. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalame hono zena goijjé de, nauzubillah min zalik. Hozorote Daude bout ki hoibo de asé ya, hóde nobi buli hoódde noní, nobittú ki ikká diyan giyé, moloi buli hoódde noní, moloi ekká ikká hamin goré, engori thañrani goródde asé. Ó bái, moloi ókkol, nobi ókkol hono Tourot dóilla mari hono óur óiye né? Nomate ba? Tourot dóilla hono dawai mari féille né, ar dawai mari féille né? Hó na, moloittú nomarat boro cáhawot beci. Al-muttaki ashaddu mina shahwa. Muttaki ódiba cáhawot oinno maincóttu bec. Zeto tahajjud foriba to cáhawot bec óibo, zeto ebadot goríba to cáhawot bec óibo. Aijja moloi ekká saile mottor, moloi ókkol kene enke bormacen goríbo. Moloir hotá faile sirasiri gorí lamba goríbo. Allah Kuranor maze hoódde, walakad hammat bihi wa hamma biha. Hóde Zulekháye zena goríballa kosdó gorí bilaiyé, hammot cígaiyé maziyaner kosdó gorónor motolob Zulekháre hoór kóile na fúno giyé hóde zena goríballa. No buzó wa? Ke ki cóbdo? Tui bára ikká bile hoóir na, wandi tará no goríban. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Allah hammot cígaiyé maziyaner Zulekháre hoór. Hotá buzón né? Zulekháye zena goríballa kosdó gorí bille, motolob hoór kóile na logiyé goi hát telar uore, añára no fúno. Zulekha fólogiyo Yusufore saiballa, Yusufore góror fua diyé amanot. Zulekháye nobir kutat gorér hiyanot, Allah raikké diyanot. Yusufor kurta fára muntú ne fisóttu sai, Zulekha fólogiyo Yusufore loiballai. Yusufore Zulekháye haftókanat tulílo, Allah pakor kuduroti ayat forílo, Yakubor seára forílo. Yusufore dóri félai lamat talor dorozat zai, Zulekha fólogiyo Yusufore loiballai. Zulekha fólogiyo Yusufore loiballai. Zulekháttún Yusufolla ador no táito, háram billa Yusufore ziyolot no dito, abar sai no faito. Hátor angul hári félai, hátor angul hári félai Yusufor zolwa sai, Zulekha fólogiyo Yusufore saiballai. E Zulekha fura rotot giyére rastat, hondecor bacca buli fusar gorílo cíkkat, kuduroti ailó rastat, furjuwani loti aiccé, kudurotir címa nai. Fitin Yusuf kiyá fólogiyo Zulekháre saiballai. Añára inna fúnoni ki ze, inna añára beci foittám. Óde madrasar maze molotron diye jolsat beci foittám. Bái ó muhtaram buzurgo dustó, e Zulekháye Yusufolla foran di bilaiyé, bátor son bóli loizé aró. Yusufor muntú di don dóri háitta tongot deikké horainna goromot lal mikká bái Yusuf. Duniyar maze cúndor Allah dibak gorí abbá haré diyé bái? Yusufore diyé. Óbe foran raikí faribó né? Hé goró tóile, wa rawadathu allati fi baitiha ayat foron, muttún bar bar monot aibó né, háfez ókkol goró na. Wa rawadathu allati fi baitiha. Yusufore bor kaiyé de ó maiyafuaye, ze maiyafuar górot honno accíl. Yusuf accíl, hotáre buzá foribó. Allah keén hoiyé de? Wa rawadathu allati fi baitiha. Yusufore bor kaiyé de ó maiyafua, ze maiyafuar górot honno accíl. Ó baázi, 16-17 bosór gura sáñtira ta dekíle, ruza dóri háitta tongot deikké fán no laibo, e lal boiman ottór bua, eçé hottún thep nái, galot sáinna, tel teilla, aró zodi dari dari no fuçé óile, héndilla dekíle, ek górot óile, azi de Misúrottú fuain no óile, ul Zulekháye cúndor óile. Ó bái, fen firitir lain solon bade honó goti asé né? No buzó wa? Fen firitir no buzó né ki? Ador doiyari. Love story, Inglícor maze love story hoó, Urdur maze muhábbot hoó, Bangla hotár maze fen firiti hoó, añára Rohingya hotár maze ador doiya hoó de. Hotá buzí faron né? Ador doiya gorón baade gotiya eto bosór tái baade basi faijjé de hon no bái? Yusuf, Allah hoódde, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Yusufor sáñte burai goríballa Zulekháye ki gorí bilaiyé? Kosdó gorí bilaiyé. Erada hín, mane pakka erada gorí bilaiyé, wa hamma biha, Allah hoódde Yusuf ó ki goittó? Kosdó goittó, kiyá né der, laula ra burhana rabbi, kudurotir ki no dekíto, burhan no dekíto, dolil no dekíto. Kudurotir dolil tafsiror maze mufassir ókkole bóut lega hoiyé, bóut ki hoódde, Hozorot Jibril alaihissalam aiyóre hoór segai, "E Yusuf, hoçé at dor?" Óinore hoilá. Yusuf otto bái, morot to ítara ekka no zaibo? Zaibo no bái? Molek to ekka zati re, onora yar aile firo de. Yusuf ottu Allah hoódde, "Wa hamma biha", Yusuf ottu ki goittó? Najaiyes or mazé